Nĩ wĩkwatyo wa kũmũsyaĩĩsya mwendwa kana ũendee kũtanĩa wikendi yaku wa kyumwa wa matukũ 2, mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2016, saa mũonza saa sya ũkwata kyeni kya maũvoo, vala tũnengelelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o o tondũ ũilyĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Twĩambĩĩa nĩ kana ngavana wa kaunti ya Narok, Bwana Samuel Tunoi, nĩwumisye ũkũlyo kwa ndongoi sya ngwatanĩo ya kĩũteti ya CORD kwĩthĩwa syĩineena ndeto sya ũkwatĩanĩa ene nthĩ kavindanĩ kala syavikĩĩa kũtwaĩĩsya ndambũka yasyo nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Ũneeni wa Tunoi kwa kavindanĩ ka vyũvĩa kĩsiasa yĩthĩĩtwe yĩkinyĩte na kũkũsĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkangany'o vaa nthĩ ya Kenya, vatialĩte ilungu ĩnini nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017 ũvikĩĩe kũtwaĩwa. Erastus Kĩthũku nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa ũliku. Ngavana wa kaunti ya Narok, Bwana Samuel Ole Tunai, nĩwakũlya ndongoi sya kĩũteti na ila ikwĩtha itambũkĩte nthĩnĩ wa kaunti ĩno nzikĩanĩ sya kũkũlya ene nthĩ me masakũa nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2017 matwaĩsye ĩseso ĩno kwa nzĩa ya mũuo. Viongozi wote ambao wanataka kutafuta kura, kuja katika Masailand, omba kura kwa amani. Lakini usichochee mtu, kwa maana sisi jamii ya Masai ni watu wa upendo, na ni sisi ndio watu tunashikia kila mtu katika Kenya. Hakuna kabila sisi hapana shika. Mpaka Samburu, mpaka kila pahali. Kwa hivyo, ujue ukiwa Masailand, uko kwa pahali ya amani, uko kwa viongozi ambao wanafahamu, na wajua kwamba viongozi ambao tumechagua kama gavana wetu, sio kitu sisi tunabadilisha kila siku ati nini. Watu, wacha watu watembee na kutafuta, lakini tunajua tutafanya nini. Tunataka kiongozi ambayo atatuunganisha na kuletea amani. Tuna support serikali ya Jubilee tukiwa jamii ya Narok County. Tumeona wana CORD wamezunguka jana, leo wako ndani ya county tena, na tunataka kukashifu maneno ya uchochezi ambayo inaendelea. Tunataka kusema siasa ya Jubilee ni ya amani na ya kuunganisha Wakenya wote. Mtu kuja ndani ya Narok County kusema ati chama yao ni ya Wamasai, tunaikashifu kwa sababu Narok County na Jubilee tumesema tuweze kuunganisha Wakenya wote pamoja. Tunai o ĩngĩ nũkũlilye ngwatanĩo ya kĩũteti ya CORD yeeke kũothothea ene nthĩ kwa kũneena ndeto itonya kũsyaa kĩmena. Ndeto sya Tunai syũka ĩtina wa ndongoi ya kĩũteti ya CORD Bwana Raila Odinga kũminũkĩlĩlya ndambũka yake nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Narok ũmũnthĩ, vala anakũnĩa maleve kyama kyake kya ODM na ngwatanĩo ya kĩũteti ya CORD kwa ũjumla. Sisi tukiwa jamii ya Maasai ambaye tuko katika Transmara, na mimi nikiwa kiongozi yao, mimi ni mtu ambaye naamini, nataka tuishi kwa amani na jamii zote ambaye ni majirani yetu, kaunti ya Migori, kaunti ya Kisii, kaunti ya Bomet, ya Kericho. Sisi tunataka kuishi kwa amani, tushirikiane na hizo kaunti kwa mambo za uchumi, ili tuweze kubadilisha maisha ya wananchi. O kavindanĩ kau, Tunai nĩwaisye kana kavila ya Masai ta ĩkwĩtha ĩkwata silikalĩ wa Jubilee mbau nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2017. Ekali ma kĩsio kya Elgeyo Marakwet nĩmathingĩlĩĩile kana nĩmekwĩthĩwa mayĩvetangana na silikalĩ ya Jubilee kethĩwa mathĩna ala methĩĩtwe mamekũmbĩlĩte maithĩnĩkĩwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Matongoew'e nĩ ngavana woo, ekali asu nĩmawetie kana nĩmethĩĩtwe maikwata wasyo mũnene kumanwa na kaũ wa kĩmbaĩ na ũla ĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa katĩkatĩ wa ekali ma kĩsio kĩu kya Elgeyo Marakwet na mbaĩ ya Pokot. Na ũũ nĩw'o maũndũ meilye kĩsionĩ kĩu. Aende akijua Wamarakwet hawatakandamizwa. Jambo muhimu ni sisi kuwa serikali na tupate amani ya kudumu. Mambo mengine ni kando. Kwamba tusemeane ukweli, tusidanganye senator akae na deputy president. Kama president mwenyewe hatakuja hapa kutuliza watu wetu na kucompensate watu wetu, hatuna biashara na serikali ya Jubilee. Sasa yeye akiwa serikali, kwa nini watu yetu wanaumia? Juzi alisema Kimaiyo alitolewa sababu alishindwa kufanya kudhibiti security katika Jamhuri ya Kenya. Kwa nini sasa watu yetu bado wanalala kwa mashimo wakati Kimaiyo ametoka? Kama Kimaiyo alishinda. Come next general election, kama bado tunaomboleza hapa Marakwet, afadhali tuame na tuambie Jubilee bye. Bye bye. Ni sawa, tuko pamoja ama tuko pamoja? Hii ni jambo kubwa sana ambaye inatakikana serikali iangaliwe kwa uangalifu. Na nataka kusema kwamba jamii yetu ya jirani Pokot na Marakwet ni watu ambaye ni jamii moja, na ingefaa serikali kuleta mkakati maalum yaangalie kwamba hawa jamii mbili wameishi kwa pamoja. Naunga memorandum yote ambayo ilisomwa hapa, kwamba haya yote yanatakikana kuangaliwa kwa uangalifu. Security is not a beauty contest. Security is not a function of Facebook. Security is a function of the national government. Na sisi watu wa Elgeyo Marakwet tunataka kuomba rais wetu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake, who are capable, and I believe they are able to bring this thing in Pokot and Elgeyo Marakwet once and for all. Sababu tunajua watu wetu wangekuwa wamehama, lakini because of development, our people have invested a lot of money in this region, and we cannot afford to move away of this place. We need security. We feel that Honorable Kamama is engineering these frequent raids, yet he is the chair PSC Security. He should therefore resign. Badala ya, ndio mimi nilimesema, heri tupewe pesa, tupewe chakula kuliko hiyo pesa yenye mnasema pesa. Watu wanapewa pesa, wanaenda kununua marisasi, wanakuja kutupiga hapa. Ati moja mjisaidia naye. Kujisaidia kivipi? Kwa nini wengine hawajasaidiwa? Kama anataka kusaidia kila location 100,000, 100,000 angepeana. Hiyo ni makosa. Wananunua, wanaenda kununua marisasi yao, wanapiga wengine kila nyingine. Wache nitambue hivyo. Na twĩtiana na livoti ĩsu nĩ kana vatialĩte ilungu ĩnini nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017 ũvikĩie kũtwaĩw'a. Yu ndongoi kauta kuma isionĩ syĩ kĩvathũkangany'o no siendee kumya ũkũlyo kwa ene nthĩ mavikĩie kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwosa ivandĩ ũndũ ũmwe na kura ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũsu. Ũkũlyo wa mĩtũkĩ wumiw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Bwana Ali Hassan Joho, nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ũvikĩie kũtwaĩĩsya kĩsionĩ kya Kisumu e ngwatanĩo na ndongoi sya ODM, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya na kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi kauta ũndũ ũmwe na ene nthĩ aingĩ kuma kĩsionĩ kĩu. Eka twone ũndũ ndongoi isu ivikĩie na kũweta. Na makubaliano fulani. Nataka tufanye nini? Tukubaliane. Unajua, nilikuwa naongea na Duasi jana hapa, akaniambia, "Nyinyi mtazungumza tu kwa jukwaa, watu wachukue kura na itaishia namna hiyo." Mimi nataka niseme hapa leo, safari inayokuja inapangwa nini leo? Si namna hiyo? Safari ya kesho inapangwa nini leo? Nataka kila mtu hapa kuanzia leo hii akitoka hapa, awache tu kuwa mfuasi wa Raila Odinga, awe kampena mkubwa wa Raila Amolo Odinga. Ile kazi ambayo nataka nyinyi mfanye ni hii. Hakikisha wewe mwenyewe uko na kitambulisho. Jirani yako ako na kitambulisho. Babu yako, nyanyako, shangazi yako, shemeji yako, mke wako, mtoto wako, awe na nini? Kitambulisho. Baadaye awe na nini? Kura. Awe na nini? Kura. Safari hii mimi nataka nione asilimia kamili, 100%, ya watu ambayo wako eligible for identification card na kura wamechukua kura. Kuendelea kutawalwa na serikali ya Jubilee ni kuendelea kudhalilisha Wakenya. Wakenya wengi wamepoteza maisha kwa njia isiyoeleweka. Wakenya wengi wamekosa usawa. Kwa hivyo nataka tukubaliane hapa leo na munionyeshe kwa alama ya mkono kwamba kuanzia leo kila mtu hapa atakuwa kampena wa Raila Amolo Odinga. Hebu nione mkono wale ambao wameamua ni kampena wa Raila Odinga. Na mnajua kazi ya kampena si kupiga kura peke yake. Kazi ya kampena ni kutafuta kura, kuongea sera ya kiongozi wetu na kuhakikisha kwamba kiongozi wetu anashinda mwaka wa 2017. Si namna hiyo? Mimi nimewaambia viongozi tulioko hapa, tutatembea Kenya mzima. Tutatembea wapi? Kenya mzima. Tumetangaza kule Nairobi tukiwa na Gavana Kidero, tutatembea Eldoret, tutatembea Murang'a, tutatembea kila kona ya nchi, tuhakikishe kwamba watu wameelewa uongozi wa Raila Amolo Odinga. Leo hii mimi naweza kusimama hapa nikaambia mtu yoyote kitu chochote ambacho ninachokitaka kwa niaba ya wananchi, kwa sababu Raila alikaa korokoroni miaka tisa kutetea haki yetu. Leo tunaweza kusema hapa mchana kwamba serikali ya Jubilee ni serikali dhalimu, haifai kuwa katika uongozi na ni lazima itoke mwaka 2017. La mwisho, la mwisho nasema hapa, mimi kama Hassan Ali Joho, naamini ya kwamba mtu yoyote ana haki ya kidemokrasia kusimama, lakini mtu ambaye anaweza kuangusha Uhuru Kenyatta asubuhi saa 2 ni Raila Amolo Odinga peke yake. Sisi tumeteseka sana kule pwani, na tukaamua ya kwamba hakuna mtetezi katika jamhuri yetu ya Kenya isipokuwa Raila Amolo Odinga. Sisi tuko na baba na tuko na kiongozi ya wameza mate wa Kenya wote. Raila ndio kiongozi ya wale watu wote wanameza mate, na Uhuru ni kiongozi ya wale watu wanakula nyama. Lakini ajabu, wale wa kumeza mate ni wengi kushinda wale wanakula nyama. Ene mũsyaĩĩsya mwendwa kũu nĩ ngalĩkonĩ ya Kisumu, lilikana kana ndongoi ya kyama kya Wiper nũtwaĩĩsye ũmbano wĩ mwanya na ekali ma kĩsio kya Mombasa nthĩnĩ wa kĩwanza kya Tononoka. Nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩthĩwa tũnengeleelye nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo sya ũngama mwendonĩ wa saa 10 na mwendonĩ wa saa 1. Tũmanye ũndũ kweekĩka nthĩnĩ kana maũneeni ala mavikĩĩa kuma nĩ ndongoi ĩsu kuma kĩsionĩ kĩu kya Mombasa. Twĩtiana na livoti ĩsu nĩ kana mũmanyĩw'a ũmwe wĩ na ũkũũ wa myaka 17 kwa oyu nĩwawetwa kwĩthĩwa aendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Nyahururu Referral Hospital, ĩtina wake kũvithũkĩwa na kũtiwa na maũmĩsye mai nĩ nzou. Kumana na ĩvithũkĩa yĩu, ene nthĩ ala me na ũthatu mwingĩ nĩmavikĩie kũtwaĩĩsya mũatĩanĩo, maimĩnenga silikalĩ ilungu ya mĩthenya ĩtatũ, kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nyamũ sya kĩthekanĩ na ila iminĩte kũtoloka kuma mawĩthyũlũlũkonĩ masyo nĩsyavikĩĩa kũtũngwa vala itũaa. Eka twone ũndũ mũmanyĩw'a ũsu ũwetie. Kwa majina ni Peter Macharia. Mimi ni mwanafunzi wa Muruku Secondary School. So, jana kuna mwalimu wetu ambaye alikuwa ameaga, na tulipokuwa tukitoka mazishi tulipatana na ndovu. Saa hizo ndovu zilikuwa nini, zilikuwa tu hapo kwa kichaka karibu na kwetu nyumbani. Saa ndivyo wenye walikuwa wanapiga wakaondokea, mimi sikuwa nimeiona. Saa ndivyo saa ilikuja ikanimiss mara ya kwanza. Alafu mara ya pili saa ikanishika, nilipotegwa na majani. Ilikuwa hapo karibu na kwetu kwa kichaka. Ilikuwa saa 10. Saa baadaye, saa nikitegwa na majani ndivyo ilikuja ikanichapa. Alafu saa nikapiga mayowe, wenye walikuwa nazo wakakuja wakanichukua, nikapelekwa, saa nikaletwa hospitali. Nimeumia hapa na hapa. Mi hata sikuwajua wengine wote. Saa hii sihisi vibaya sana. Uchungu tu hapa tu ndipo pamebaki. Alafu siwezi kujisimamisha. Hizo ndovu zilikuwa zinatoka nini, zilikuwa zinatoka huku upande ambao watu wanaishi. Saa zikirudi mahali huanga zinakaa kwa upande wa ADC. Na mũthya nĩ kana ndongoi ya ngwatanĩo ya kĩũteti ya CORD, Bwana Raila Odinga, nũvikĩie kũtũla mũtĩ makamishena ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya ma IEBC, ĩtina wa kwendekethya nĩ kana mavikĩie kũnengwa kĩmanza kĩnene kya mbesa mbee wa kũng'uthũka kuma ovisinĩ. Ũneeni wa Raila ũka kavindanĩ kaa ngwatanĩo ya CORD yĩthĩĩtwe yĩisukumĩĩa nĩ kana makamishena asu mavikĩĩe kũng'uthũka kuma ũtongoinĩ, na vala ũneenany'a ĩũlũ wa mawutĩo moo wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a. Kyama kya kĩũteti kya ODM kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ya CORD ũmũnthĩ nĩkĩtwaĩsye ũmbano wa kĩũteti nthĩnĩ wa kĩwanza kya Kirembe kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kisumu. Ũmbano ũũ ũtongoesw'e nĩ ndongoi ya kyama kĩĩ, Bwana Raila Odinga, vamwe na mũnini wake, na ũla o ĩngĩ nĩwe ngavana wa Mombasa, Ali Hassan Joho. Our presidential candidate in the party ODM is Raila Amolo Odinga. And we will work tirelessly. Joho, na ũla ũvikie mũsyĩnĩ wa Kisumu kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, nũvokeiwe nesa kĩwanzanĩ kya ndeke kya Kisumu. Ĩtina wa kũvika, Ngavana Joho nũkwatanie na ene nthĩ streetinĩ, vala amathuthĩsye mayumĩlye kwa wingĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa ũmũnthĩ. Ũyũ ũũka kavindanĩ kala ndongoi ya ODM Raila Odinga akũminũkĩlĩĩlya ndambũka yake nthĩnĩ wa kaunti ya Narok. Sisi tumeteseka sana kule pwani, na tukaamua ya kwamba hakuna mtetezi katika jamhuri yetu ya Kenya isipokuwa Raila Amolo Odinga. Sisi tuko na baba na tuko na kiongozi ya wameza mate wa Kenya wote. Raila ndio kiongozi ya wale watu wote wanameza mate, na Uhuru ni kiongozi ya wale watu wanakula nyama. Lakini ajabu, wale wa kumeza mate ni wengi kushinda wale wanakula nyama. Raila nũneenee maũndũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ndambũka yake kauntinĩ ĩno ya Narok, ta ripoti ya TJRC, nzama ya ũsakwani na mĩvaka IEBC, na siasa sya Mau. We have a situation where the outgoing Electoral Commission country hostage with difficult and myself very, very unreasonable demands. I understand that they've reached an agreement. I don't know the kind of package. But my view is that they seem to want to be continuing to control the process even from outside. They seem to be people who are trying to get a contract so that they can continue to mess up the process. We want to say in no uncertain terms that no procurement arrangement entered to by this outgoing commission is going to be honored. That the procurement must start afresh when the new commission comes into force. See? Because they are interested in hacking, in getting some kind of commissions and messing up the process. They are part of the problem. They cannot be part of the solution. Kyama kĩĩ kya ODM kĩkwatĩw'a kũthoosya mĩtalatala yakyo nthĩnĩ wa ũmbano wa ũmũnthĩ. Kyeninĩ kya maũvoo, ninyie Erastus Kĩthũku. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa kumana na livoti ĩsu yake mũandĩki witũ wa maũvoo, Bwana Erastus Kĩthũku. Vau nĩvo navika mũthya wa kyeni kya maũvoo mwendonĩ wa saa 7 ũikomana nake Mary Mwĩkali Mũinde. Syaũngama mwendonĩ wa saa 10 nĩ kana ũnengeleelye ana angĩ maingĩ, o tondũ methĩwa manavikĩĩa na ũkĩtĩka. Kuma kwakwa, nĩ kũendea lunch ya kwaĩla. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua.